Long ago, the spirit of the moon danced upon the face of the waters. She met the spirit of the wolf, and they danced upon the shoreline. One night she said she must return to the heavens, and with one last embrace, she was gone. To this day, the wolf still cries to the moon in hopes that they may dance again. Gichi-mewinzha manidoo dibiki-giizis gii-niimi ning odengwaang nbiishing. Gii-nkweshkwaad manidoo ma'iingan. Miinwaa gii-niimiwag ning jiigibiig. Ngoding dibikak gii-kida wiin aabdeg wii-bskaabii giizhgong. Miinwaa ngoding shkwaach gii-aabtoojiinaad gii-ni-maajaa. Nongo maanda pii ma'iingan geyaabi mwi iw dibik-giizhgong, bagosenimaad owe wiinwaa gnamaa da-niimwaad miinwaa.